85 हजार रुपया? अरे तो तू कई मारे हल्का में ले गयो? अरे जितेन भाई, इने 85 दिया है नी, तो मैं 90 दूंगा, हेड़ू अभी। अरे रुक जा, छोड़ो। अरे तू 90 कई देगो, रुक जाओ अजय भाई, मैं 95 हजार दूंगा। अरे चलो। रख ले रे सारा पैसा, जा साइड है भाई। सुन अजय। हाँ। अपन ने वो गाड़ी ली थी नी, ओकी किस्त नी भरे यार। मैं यूं कह रियो थार से। हाँ। कि इनी भैंस बेच के उनी गाड़ी की किस्त भर दां यार। हाँ भैया, अगर अपन किस्त नी भरांगा नी तो ये शोरूम वाला अपनी गाड़ी खेंच के ले ही जाएगा। अच्छा। पर मारे एक बात समझ में नी आ रही यार, इनी भैंस का ज्यादा से ज्यादा 30-40 हजार रुपए देगो, कई को देगो भी तो। अपने गाड़ी का 70 हजार रुपए भरना यार, कई करां यार। हाँ यार भैया, तुम बात तो सही कह रहा है। इनी भैंस के अपन बेचांगा तो मुश्किल से 40 हजार रुपया आएगा और अपने तो 70 हजार रुपया भरना है यार। अपन ने तो गाड़ी लेके गलती कर ली और अपना माथा पे कर्जो हो गयो। अब कई करां यार। हाँ यार अजय, कई ना कई तो करनो पड़ेगो यार, नी तो अपन ने गाड़ी को जो डाउन पेमेंट भरियो नी, वो भी चल जाएगो और अपना हाथ से गाड़ी भी चल जाएगी। तो मैं असो करूँ, गाँव में जाऊँ, कई का से पूछूँ, कई का के भैंस चाहे तो, और अगर अपना घरे कई को पूछने आए नी कि मारे भैंस चाहे, तो उनको ऊंची ऊंची दीजे, तो अपनी भैंस का ज्यादा पैसा आ जाएगा यार। अच्छा। हाँ यार भैया, यो आइडिया तुमने एक नंबर बतायो यार। अगर कई का ग्राहक आएगा नी, तो उनका सामने हम बड़ाई करांगा अपनी भैंस की, तो वो ज्यादा पैसा देगा। तुम असो करो, तुम जाओ गाँव में ग्राहक ढूंढ के लाओ। ठीक, ठीक, मैं जाऊँ, है नी? अरे तू पानी पिला दे भैंस के। हाँ भैया। मैं सांदी मिला दूँ जब तक होगी। क्यों रे विशाल? अरे दादा, सारा बाजार में थारे ढूंढियो मैंने यार, थारे भैंस चाह री थी नी, चल भैंस दिवाऊं थारे। अरे हाँ, हाँ, जितेन भाई, केका कने भैंस? अरे केका कने का है कि मारा कने है भैंस, मारा कुआ पे बंधी है, चल। अच्छा, अरे भैयू, तू है नी घर जा, अपन बाजार बाद में करांगा, मैं भैंस देख के आऊँ। हाँ नी, जा, चलो। यो है कुओ। अच्छा, यो है? तो भैंस तो बढ़िया अपनी। अरे भैंस तो एक नंबर है। दूध कसो कई दे? दूध भी एक नंबर दे वा। अच्छा, तो ले लां आज। हाँ, चलो। अरे अरविंद, इनी नानसी केड़ी के कद तक उछेरेगो जे कि कदे ब्याणेगी, कदे या दूध देगी। इससे अच्छो तू एक भैंस ले ले। अरे हाँ यार अजय भाई, भैंस तो मैं भी लेने की सोच रियो हूँ, पर भैंस 1 लाख से नीचे मिली नी री यार। अरे अरविंद, तू 1-1 लाख की भैंस देखबे कई लेबे जाए, अपना कने है, देख लीजे भैंस। कम ज्यादा कर लांगा। अच्छा, तुम्हारा कने हैगी भैंस और तुम पैसा कम कर लोगा? हाँ। ये चलो, तुम अकेले चलूँ मैं। हाँ, चल देख लीजे भैंस अपनी। चलो, दिखा दो हमारे। देख अरविंद, या है अपनी भैंस, देख ले तू। हाँ, एक नंबर भैंस है। देख विशाल, या है अपनी भैंस, देख ले। अच्छा, मारे आरे तो नी है? अरे नी मारे वा, तू हाथ लगा के देख, सपूत है, सपूत भैंस। हाँ यार, मारे तो नी। दूध कित्तो दे? 5 लीटर। 5 लीटर? अरे हाँ, 5 लीटर दूध दे, इने गाओ तुम तो। अरे हाँ भैया, 5 लीटर दूध दे या भैंस, और जिन दिन ज्यादा खड़ा दो नी, उन दिन 6-7 लीटर दे। अच्छा, कदी कदी 6-7 लीटर दूध दे दे है, तो कई मांग है एकी? एकी मांग। अरे यो भैयो कौन है यार? अरे बड़दा, एके भी भैंस चाहे, यो भी अपनी भैंस देखना है। और भैया देख ले भैंस, 5 लीटर दूध दे, और जसो तू खड़ावेगा नी, असो ज्यादा दूध देगी या। अरे वो भैंस तो देख ली मैंने, तुम तो बताओ पैसा कितना लोगा? क्यों भैया, कितना बताए? अरे अपने बेचनी तो 60 में है। हाँ। पर इनके 70 बता दां, तो इन दो को रेट बढ़ जाएगा, 70-80 हजार रुपया तो आई जाएगा। हाँ, हाँ। भैया देखो, एकी मांग तो 70 हजार है, पर भैंस एक नंबर हैगी। कई 70 हजार रुपया? अरे, तमने तो की थी कम पैसा में भैंस दिवा दोगे और अब तम 70 हजार रुपये बता रहे हो? अरे तो भैया, 1 लाख की बताई थी तूने तो, मैं तो 70 हजार की बता रियो हूँ थारे। और भैंस एक नंबर हैगी, और इतना पैसा तू डेयरी पे को दूध देगो नी, जेमे पड़ जाएगा, और भैंस ही पटा देगी, क्योंकि फेट भी बहुत आए, 7-8 तो फेट आए है। तो फिर भी थोड़ा बहुत कम करो यार। अरे भैया होण, अगर यो भैंस के 70 हजार में नी रखे नी, तो मैं रखूंगा भैंस के, भैंस एक नंबर है। यार, भैंस में कई तो खासियत हैगी, जदे इने हाँ कर दी 70 हजार रुपये में। अरे नी, नी, मैं ले लूंगा 70 हजार रुपये में भैंस के। अरे भैया होण, तुम एक ही बात में कई लगे, मैंने कह दी 70 हजार मैं दूंगा नगद गिन के, भैया भैंस मैं लूंगा। अरे नी, नी, तम रुको। अरे भैया, तम तो सारी बात छोड़ो, मैं इनी भैंस का नी 72 हजार रुपये दूंगा, मारे भैंस की ज्यादा जरूरत हैगी। कई 72 हजार रुपया? अरे जितेन भैया, यो कई इनी भैंस का 72 हजार रुपया देगो, मैं एका 75 हजार रुपया दूंगा। अरे अजय भाई, मैं एका है नी, 77 हजार रुपये दूंगा। कई 77? अरे जितेन भाई, मैं इनी भैंस का 79 हजार रुपया दूंगा। 79 हजार? अरे 79 हजार कितना होवे यार, मारे सूझ नी पड़े यार। 79 में सूझ नी पड़े? अरे तो फिर मैं एका 80 दूंगा, 1 हजार और बढ़ा दूं। अच्छा, अब बता तू, तू कित्ता देगो? अरे अजय भाई, यो भैयो नी, पता नी मारे कई समझ रियो, मारे कने कई पैसा कमी है कई? सुनो अजय भाई, इनी भैंस का मैं नी 85 हजार रुपये दूंगा। कई 85 हजार रुपया? अरे तो तू कई मारे हल्का में ले गयो? अरे जितेन भाई, इने 85 दिया है नी, तो मैं 90 दूंगा, हेड़ू अभी। अरे रुक जा, छोड़ो। अरे तू 90 कई देगो, रुक जाओ अजय भाई, मैं 95 हजार दूंगा। अरे चलो। रख ले रे सारा पैसा, जा साइड है भाई, 95 देगा तू। अरे जितेन भाई, सुनो, सौ बात की एक बात, तम घर में बड़ा हैगा, तमारी बात कोई नी टालेगो। या भैंस है नी, तमें 97 हजार में मोए देनी पड़ेगी। अरे अजय भाई, तम म्हारे आगे के लेके आए और तमने की थी इनी भैंस के मैं कम पैसे में दिवाऊंगा, फिर भी मैं इनी भैंस का 1 लाख रुपए दे रियो हूँ, तम ये भैंस म्हारे दिवाओ। देखो जितेन भाई, मैंने कह दी, तम घर में बड़ा है, तमारी बात चलेगी, 97 हजार लो और भैंस म्हारे दो। अरे तो छोटा भाई की नी चलेगी घर में कई? नी चलेगी? हाँ, नी चलेगी। अरे चुप रह। घर में छोटा भाई की नी चलेगी, थारे दुवाऊं मैं 97 हजार में। अरे भैया, तम कई बेंडा हो गया कई? 97 हजार ज्यादा होवे है कि 1 लाख ज्यादा होवे है? अरे हाँ, तो कई होगो, मैं थारो बड़ो भाई है, म्हारी बात थारे माननी पड़ेगी। एके ही दुवाऊं मैं 97 हजार में। अच्छा, मैं छोटो भैया, तो म्हारी कई घर में इज्जत नी है, म्हारी नी चलेगी कि थोड़ी बहुत भी? ले जा रे, 1 लाख में तू इज्जत छोड़ ले। हाँ, मैं ही लेके जाऊंगा भैंस के। अरे रुक जा, तू कहाँ से ले जाएगो? जा रे, तू ले जा एके 97 हजार में। हो, हो। अरे रुको भैया, तम म्हारो दिमाग खराब मत करो, नी तो अब म्हारो हाथ उठ जाएगो तम पे। कई कियो रे तू, म्हारे पे हाथ उठाओ, थोड़ी पे तो। ओह नो! अरे भैया, तम दो लड़ो मती, अपनी भैंस ले भग गया दो ही। सारी औलाद की तो रे, थारा चक्कर में फ्री में भैंस छोड़ लेगा ओए, और वो ना जातो रे।